Eska to yayo bulu okum sém blue colour alok bonai laletung. Kangkano, aro siksiki adak varnish bidak ko porsé. Aro ngo first time kangkítung shampoo alok ki okum mona. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Silo Magh Bihu. Odokké appíng Mising happy ভোগালী বিহু শুভেচ্ছা জনালোঁ মোৰ ফালৰ পৰা। Odokké silo yayo tato kumkapé gídak, dolung galang kanéng, odokké yayo tato kumdak so, appíng kalulang. Sé ngokké, sobé, sobé. Sé ngokké bonti dé. Odokké sé kulu bawai ké amen awdung, sé sin bonti ya, odokké sé ngokké omé pé kamko, abdon ko dé. Odokké ngo supak kumkapé gídakbo selo kai. Supak gíputu yayo bulu ko, supak kumna eta rong mi popo. Ngolukké একেবাৰে আঠজন yayo bu. Yayo ké milbong kamabong, tato sikabong. Odokké yayo oyong bona. Yayo kapé idun? Aidung. Odokké nokké boyok íddíko yon yayo ké? Ngokké idubong. Menggabai sulang kumabong. Menggabai sulang kumabong. Kom se kom 50, 60 ko iyé upra. Iyébo ngokké. Ba, ayé, nati, nati puting ngokké yamna lané lenam kabung dekko. Sémé ba turiara tu dai yayo ba. Are yayo ajok turiara baro. Tu mulai idak bonan nul makpunum kangam laro ko. Baro, ayé. Sé ngolukké oyo, yamang ko sin gara kumkapé yayo ma. Séko kau gílen nung ko sé. Baro, ayé, ayo dé. Sa, sa. Guys, supak yayo kolopé kumkapé gídak, appíng kabilang. Finally, yayo bulu kumso gíputubong supak. Tu kapin yayo sin majjo sinaki biyé. Okom dol. Ma, ma, di no doyébo. Bang yayo majjo ko sinaki lagi. Sé yayo sokatan joko. Sé ngolukké tato aum ko. Tato aum dok ngolu yayo battele bí dolung samil gídung. Sé ngolu yayo bí, ngolu yayo punon no da. Odokké yayo. Guys, bang ngolu aya kumslan yayo punma. Kumsu géla, apin ko sin doliko géla. Oinu yayo kumsu kal gíyé, ngolu apin yayaram. And appíng kalulang, ngolukké share, appíng subscribe bilang, like, comment, appíngé bilang. Already yayom kumtobo, odokké apin antong ul dopoyé, yayo bulu kumso. Sé oko, sé oko ingam nana, péré do ingam ké botung. Kato. Adin sé oko adin na? Adin na. Kapeng kaluto. Apong ngam sin biro ngam tígéla. Tíma, terke tíma ambilang tíma bag bi omoi sangatong. Oko next video nu kalulang end up, léngkan duluyé. Bang, double double rakbo. Yayo. Duto baka dé. Na, joko turiala duri pulang. Lokké ngusne kumte lupai nom semi pa. Okay, nani dutobo. Already ngolukké yayo bulukké okum so putakbo. Yayo mane ngolukké, ngolu bapké ané dé. Ngolukké buyong turra do tato sikabong. Odokké ngo supak yayo majjoko nolum léngkan dé. Appíng kaluto. Sé ngo yayo bí, yayo aidun? Aidung to, aidung. Odokké tato sika baro. Odokké sé ngo bapké abu dé na. Odokké yayo bí si turde na bojéko tani sé, katona. Odokké nungo sama pé léngkan biya bonné, short short pé video sin nu léngkan na gídung. Odokké end up kalulang ladu bak léngkan tiluen lung. Ino musbak yayo mé kumbut po. Odokké nolum next ngolu video léngkan tiluen, appíng kalulang. Sé ngolukké yayo ulu rasu peta bo. Tato ulu ko kumde, rupane ulu kumde sé. Appíng kalulang. Guys, already ngo yayo bulu kumso gíputubo. Odokké bulu kumsé aipé kangkanpé gara, oko ami ké méngedak song kinmang, তথাপিও nu majjoko mote léngkan biyé. Odokké ngo first time alok bonaina okum ngolu yayo bulu okum sém kangkítung, aro oiné lo ngo belek lo kangkímang. Odokké télé Mrs bí ngo kiam nedung. Odokké ngo nyanyi kumkapé gídak bonna. Yayo bulu okum sém arasi majjon num léngkan biyé. Sé katiar kirem sin yalok bonaitung. Aro sém toktang butung. Aro sé table kete dé. Nokké sé sin arasi gutai si yayo bona. Nokké aipé kangkanpé karung baro arasim sin. Ngo sin phone kodung, ngo sin cemui ba ekdin ké moyé ngo kum dém sin. Aipé kangkan dong ké pé. Sé ngolu yayo bí. Odokké guys, nolum ngo agomako short pé video sim léngkan yébo, battery sé 1% dakbo. Aima mapé video sém soko kolokké ma porobo.